Hello phung ayŏng amai adei drei, hơ̆k đôlar čiăng lŏ mâo klei kah mbha kơ phung ayŏng amai adei drei, klei kâo mjing video drei pô. Snăn phung ayŏng amai adei drei čiăng mjing video hdĭp êsui, drei mkra ƀai drei pô, leh anăn lĕ drei blŭ drei pô, drei mjing drei pô, snăn phung ayŏng amai adei hŏ. Tơdah phung ayŏng amai adei drei čiăng lĕ êsui, êmlan, sui thŭn, drei mkra ƀai drei pô yơh, drei đăm mă ôh êlu đei đa hlăm AI. Phung ayŏng amai adei drei čih hlăm ChatGPT anăn. Dŏ anăn lĕ, phung ayŏng amai adei drei, răng êdi dŏ ChatGPT anăn hŏ. GPT anăn, ñu quét, ñu kbiă si mâo hrah ti nei, ñu brei čih ôh ChatGPT anăn, ñu thâo. Tơdah phung ayŏng amai adei drei đa čiăng čih sa tút nĕ, đa drei mkra video. Drei ChatGPT leh anăn lĕ, drei đưa dŏ giọng nói, dŏ phát âm anăn nah. Snăn Facebook ñu phát hiện phung ayŏng amai adei hŏ. Ñu bi msĕ si ti dlông anei mâo hrah anăn có vấn đề. Drei răng êdi kơ phung ayŏng amai adei drei dôk kiếm tiền hlăm Facebook anăn. Hlei phung ayŏng amai adei drei theo dõi hlăm nick anei, phung ayŏng amai adei drei ƀuh hŏ. Nơ̆ng dŏ klei kâo hướng dẫn kah mbha kơ phung ayŏng amai adei drei, drei dlăng yơh, đa phung ayŏng amai adei drei čiăng kiếm tiền. Djŏ ôh, drei mĭn tơdah drei mkra hlăm AI, lu xu hướng, lu view, dŏ anăn lĕ stop, kâo lač brei kơ diih phung ayŏng amai adei hŏ. Dŏ AI lĕ tạm thời đuč, ih čiăng kơ view nĕ, AI ñu mjing diih nĕ, hay dia, ñu pia nĕ một thời gian. Ih ƀuh ana boh sriêng jŏm, ana boh sriêng Dona. Ñu mboh, ñu lu dia, thu nhập ñu pral dia, ƀiădah lĕ ñu djăl djiê. Bơ ana sriêng dŏ ênuk phŭn dô, ñu sui ana ñu prŏng, ƀơ̆ng ñu ñiêp mơh, sĕ hŏng ana phê sri anăn nah. Ñu amâo êa jan ôh, ñu amâo arăng krih ôh, ñu dưi hdĭp yan bhang, yan amâo mâo êa ôh. Snăn drei mjing hlăm Facebook ñu ăt msĕ mơh, tơdah drei tạo hlăm AI lu đei, Facebook ñu quét kơ diih. Ƀrư̆ ƀrư̆ ñu tụt xu hướng, ñu lŏ mâo view ôh, diih blŭ ƀai diih pô. Mbloh mmông anăn diih lŏ mâo ƀai mkra ôh hlăm AI, ngôn ngữ bản địa anăn. Lŏ mâo mnuih tiếp cận ôh, mmông anăn yơh, Facebook diih lĕ ñu tụt xu hướng anăn. Diih lu dưn mơh, follow 100K hĕ, 200K follow hĕ, amâo mâo ăn thua ôh phung ayŏng amai adei. Snăn jăk hĭn tơdah drei lĕ, drei mkra ƀai drei pô, boh blŭ drei pô anei, sĭt drei blŭ kâo lač leh kơ phung ayŏng amai adei drei, sĭt drei čiăng blŭ lĕ, mkra nội dung content lĕ, tơdah drei čiăng blŭ klei Yuăn lĕ, drei blŭ klei Yuăn yơh, snăn kơh ñu tiếp cận jăng klei Yuăn yơh. Sĭt drei blŭ klei Êđê lĕ, drei blŭ jăng klei Êđê, nă, phung ayŏng amai adei Êđê hĕ tiếp cận anăn. Tơdah drei mâo ƀai đăng ôh, drei blŭ klei Êđê, blŭ phung ayŏng amai adei, ăt ñu đĭ mơh view, ăt ñu đĭ mơh xu hướng, ñu amâo tụt xu hướng ôh phung ayŏng amai adei hŏ, snăn ñu hŏ. Vấn đề lĕ, vấn đề diih đa mkra hlăm AI djŏ kâo kăm lač ôh hŏ, jing lĕ kâo pap kơ diih, đa mjing hlăm video. Ih ƀuh thương hiệu đa logo AI anei, ñu phiăn mâo ai AI anăn, anei ñu pia anei bản quyền AI. Diih tạo video lĕ, diih thu nhập ñu amâo lu ôh, thu nhập ñu ƀiă đuč. 1 triệu view đa 500K view, ih thu nhập mă vài đô đuč, snăn lah phung ayŏng amai adei ah. Drei pô ñu mjing hlăm AI, logo thương hiệu anăn lĕ, ñu amâo hdĭp sui ôh phung ayŏng amai adei hŏ, drei răng êdi hŏ, kâo mtă kơ phung ayŏng amai adei drei snăn. Ih ƀuh phung ayŏng amai adei tơdah ñu chuyên nghiệp mkra phim, ñu amâo mâo logo ôh, ñu mdưm mă jăn thương hiệu logo ñu đuč. Nơ̆ng dŏ ñu čiăng čih hlăm video ñu čih logo anăn yơh. Đa drei mkra lu đei, pô anei mă ñu msĕ mơh logo. Ƀuh msĕ Facebook anei, sĭt drei mjing lĕ ñu mâo logo Meta, djŏ mơh, Meta AI snăn lah. Em drei lăm hĕ ti gŭ anăn. Đăm brei ôh ñu ƀuh hră Meta AI anăn. Hlei čiăng lŏ êmuh klei mkra, kâo mjing video, čiăng ñu chuyên nghiệp hĭn, čiăng ñu siam hĭn hlăm video drei pô. Phung ayŏng amai adei drei bình luận ti gŭ anăn hŏ. Snăn, ni lač jăk kơ ih lu dlăng video anei.